ཡ་ཇུ་ལེ། ཏེ་ནེ་བི་ཌིའོ་གཟིགས་ཁན་ལགས་སི་མི་མང་ཚང་མ་ཇུ་ལེ། བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས་ཞུ། ང་བཀྲ་ཤིས་རིག་འཛིན་སྒྲིབ་གླིང་ཏེ་སེང་གེ་ལ་ལོག་ནེ་ཨིན། ཏེ་ངའེ་ཡུ་ཊུབ་ཅོ་ཅེས་སི་དོན་དག་པོ་ཅི་ཨིན་ཟེར་ན་ཡི་གེ་ལྕང་མ་ཙ་ཏེ་ང་ལག་ཚུགས་ཤིག་ཅད་པ་ཡ་ཏོ་ལེབ་ཡང་ཁྱིམ་སེས་པི་ཀ། ཏེ་ཏེ་ག་ཡི་ཏུས་པ་ང་ཉན་ལ་མ་ཕུད་པིན། ང་ཅི་སྤྱི་འཐུས་ལ་ཏེ་ང་ཅི་སེང་གེ་ལ་ལོག་ཙོགས་ཀུན་ན་ཏེ་ནི་ཕང་སྐུ་ལོག་སེ་ཆ་རུག་ཡ་ལེ། ཕང་སྐུ་ལོག་སེ་ལ་མ་གྲུབ་པ་ཡུ་ར་ཅོ་ཟིང་ཅོ་ཅི་ཅོ་ན་ཕན་པེ་ནེ་ཕེད་པོ་ལོག་སེ་སོང་པ་ས་ན་དོ་ལོག་སེ་མི་ཆ་ཅ་ལ་ང་སྤྱི་འཐུས་ལ་ཞུ་བ་ཕུལ་པིན། ང་ཅི་སེང་གེ་ལ་ལོག་སྤྱི་འཐུས་ལ་ཏེ་ནེ་ཡིའུ་ང་ཅ་ལག་ཚུགས་ཤིག་སལ་ཟེར་ཏེ་ཡ་ལེ། ཅི་ན་ཁོར་ཡུག་ན་ཐུན་པེ་ཡིན་ནོག་ཏེ་ནི་ཅིག་པ་ཏེའོ་ལག་ཚུགས་པོ་མི་ཚུགས་ཆ་ཅིག་མ་ན་མི་ནུག་ཡ། སེང་གེ་ལ་ལོག་ཚུགས་ཚུགས་འདུག་ཙ་པིག་ཞིག་གོར་ཅི་ཆ་རུག་ཡ་ལེ། ལེ་ཙ་པིག་ཞིག་ཞག་མ་གཉིས་ད་ལོ་ཅི་ཡང་ཙམ་ཞིག་ཚུགས་སེ་ཏེ་ཡང་ཅིག་ཚུགས་ཚུགས་ཐུབ་བ་ནོག་ཙ་པིག་ཞིག་གྲང་མོ་ཡོད་སོང་པ་ས་ན་ཚུགས་ཤ་ཚུགས་འདུག་སྒྲིབ་གླིང་ཙོགས་ཁོ་ན་ཡ་ལེ། ཏེ་སྒྲིབ་གླིང་ང་ཀ་བཀྲ་ཤིས་རྒྱལ་མཚན་ལ་མི་སྐོར་ལ་ཏེ་ལ་མི་ག་ཨ་ཟུག་གོ་རི་བན་ཅད་པི་ཏུས་ལ་ཏེ་ང་ཞུ་བ་ཕུལ་པིན། ཨབ་ལི་ཀེ་ཤན་ཏང་སྤིན། ཏེ་ནེ་ང་ཅི་སྒྲིབ་གླིང་ཀུན་ན་ཏེ་ནེ་ཕང་སྐུ་ལོག་སེ་ཆ་སང་ང་ཅ་ཡི་ལག་ཚུགས་ཤིག་སལ་ཟེར་སྤིན་ཡ་ལེ། ད་ལོ་གསུམ་ཞིག་སོང་ལེ། ད་ཐུགས་སྣང་ཅིག་སལ་ལེ་ཟེར་བའི་རེ་བ་ཨིན། ཡུལ་ལ་ཞུ་ནོག་སེལ་ཅང་ཡ་ལེ། འདུག་ནོག་མ་ཅང་ད་ན་ཏེ་ཡུལ་མེ་ཐུག་སྟངས་ཅ་གྲ་ལུ་ཅོ་སྟངས་ཅ་ལ་ཕན་ཐོགས་འདུག་བསམ་སེ་ཏེའོ་ང་མིག་ཅིག་ཁུ་རེ་ད་ཏེ་ནི་ཡ་ཏེ་ལ་སོང་ཡི་ཏོག་ཞིག་སལ་ཟེར་སྤིན་ཡ་ལེ། སལ་ན་ཏེ་ནི་གྲོང་པ་རང་ཀ་སལ་ན་ཏེའོ་ཕན་ཐོགས་མ་རིག་ཀེར་ཅོ་ཅ་འདུག་ཡུལ་ལི་གཞུང་ང་ཏང་ཀམ་པ་ལ་ཆུ་ཏང་ཅ་ཏང་མི་ཀ་ནི་ཏྲ་ཏ་ཏྲེ་ཏེ་ཅུག་ཏེ་འོ་ལ་ཐུགས་སྣང་ཞིག་སལ་ལེན་ཟེར་བའི་རེ་བ་ཨིན་ཡ་ལེ། ད་ཏེ་ན་ཉམ་པོ་ཉམ་པོ་ཞུས་ཀྱི་ད་ཉམ་པོ། ཏེ་ནེ་ང་ཅི་སྒྲིབ་གླིང་ང་སུ་ཀུལ་ཀུན་ཀ་ལ་རུམ་ཀུན་མ་གྲུབ་པ་ཏེ་ཀུན་ནང་ཏུས་སེ་ཡ་གྲུབ་དགོས་ཟེར་ཁྲི་ཀ་ཏར་ཉེ་རང་ཞུ་བ་ཕུལ་ལེད། ཏེ་ནེ་སྤྱི་འཐུས་ཉེ་རང་ཞུ་བ་ཕུལ་ལེད། ལེ་སི་སི་ཉེ་རང་ཞུ་བ་ཕུལ་ལེད། ཡུ་ཊི་ལ་དྭགས་ལ་ཞུ་བ་ཕུལ་ལེད། ང་ཅ་ཙོགས་སི་ཡུལ་ཐག་རིང་སྐུ་ན་ཏེ་ནེ་ཀ་ལ་རུམ་ཀུན་དུ་རུང་མ་གྲུབ་པ་འདུག་མ་ཉེ་ཞག་ཀུན་ནེ་ཡུ་ཊི་ལ་དྭགས་སེ་དཔོན་པོ་རིག་ཉེ་ཞག་སྐྱོད་ཟེར་ང་ཕྱག་འཚལ་ཞུ་ཞུ། ཉེ་ཞག་ང་ཅ་ཟེར་ཞབས་ཕྱི་ཕུལ་ལེན། སྟེ་གེ་སྐྱོད་ན་སྟེ་གེ་སྐྱོད། འགྲུལ་ལེ་སྐྱོད་ན་འགྲུལ་ལེ་སྐྱོད་ཡ། ཕྱི་རྒྱལ་པར་ལོ་80 90་ཆ་ཁན་ཙག་འགྲུལ་འདུག་ཏེ་ནེ་སྤྱི་འཐུས་ཉེ་རང་ཅི་ཡང་མི་སྐྱོད་ཟེར་ང་དོ་ས་བལ་དོ་ཡིན་ཡ་ལེ། ཉེ་རང་སྐྱོད་འདུག་ཉེ་རང་དང་ཨེ་ལེག་ཤན་ཏང་ཙ་ན་ཉེ་ཞག་ང་ཅ་ཡུལ་ཅོ་ན་ཅོ་འདུག་ཅོ་ཅིག་མ་ཅོ་ཅིག་ཉེ་རང་སྐྱོད་ན་ཏེའོ་ཕན་ཐོགས་མ་ཆག་ལམ་པོ་ལ་འོ་ཐུད་མ་ཆག་ང་ཅི་སུ་ཀུལ་ཀུན་ན་གཟིགས་ཆ་ནོག་ ཏེ་སུ་ཀུལ་ལེ་ཁྲི་ཀ་ཏར་ཉེ་རང་ཞུ་བ་ཕུལ་ལེད་ཇུ་ཇུ། ད་ད་ལོ་མ་ན་ཏེ་སུ་ཀུལ་པོ་ང་ཅི་མགྱོགས་པ་སང་མགྱོགས་པ་གྲུབ་ཅུག་ཟེར་ཞུ་བ་ཕུལ་ལེད་ཇུ་ཇུ། ཐུགས་རྗེ་ཆེ། ཏེ་ནེ་ཉེ་མ་ཉེ་ཞག་ཚང་མ་སྙིང་ཐག་པ་ན་ཐུགས་རྗེ་ཆེ་ཞུ། ཡ་སྤྱི་འཐུས་ཉེ་རང་ཏེ་མཇལ་དར་ཅིག་ཨིན་འདུག་ཉེ་རང་ཉམ་པོ་ཇུ་ཇུ། ཏེ་ནེ་ཉམ་པོ་ཉམ་པོ་ཡ་ད་ཏེ་ཀ་ན་གོ་ཆ་མི་མང་པོ་སྐྱོད་ད་ལོ་ཨ་ལེ། ད་ལོ་གོ་ཆ་མ་ན་མང་པོ་སྐྱོད་ཟེར་ན་ལ་དྭགས་ལ་མ་ན་ད་ལོ་ཙོགས་མང་པོ་མ་སྐྱོད་པིག་མ་མཐོང་ཡ་ལེ། ང་བི་ཌིའོ་ཆུང་ངུན་ནི་ཅོད་པིན་ཏེ་ཙ་ན་མང་པོ་སྐྱོད་འདུག་ཏེ་ནེ་ང་ཞེ་ཤམ་ཕྱོགས་ལ་བླ་མ་ཡུ་རུ་ཕྱོགས་ལ་ཨ་ཏི་ཙི་དགོན་པ་མཇལ་བ་ད་ལོ་མི་མང་ན་མང་པོ་སྐྱོད་ཀྱག་ཏེ་ཀུན་ སྐྱོད་ཅད་པ་ལ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ་ཞུ་ཡ་ལེ། ཏེ་ཉམ་པོ་ཉམ་པོ་ཉེ་ཞག་ཐུགས་ཁྱེར་ནེ་འགྲོ། ཏེ་ཏེ་ཀེ་རྒྱལ་ཆེན་བཞི་བཞེངས་སེ་འདུག་པིན། རྒྱལ་ཆེན་བཞི་བཞེངས་ཁན་པོ་ཅང་ང་ཏེ་དཔོན་པོ་ང་ངའི་ནུ་པོ་མེན། ངའི་ཨ་བ་ཨ་མ་མེན། ངའི་ཡུལ་པ་སི་མི་མེན། སུ་བཞེངས་སེ་ན་དོ་ལ་ཏེ་ནེ་སྤྱི་འཐུས་ཉེ་རང་སང་ཙ་པིག་ཞིག་ཁོང་ང་སོ་ལེ་ཞིག་སལ་ན་འོས་པ་འདུག་བསམ་སེ་ང་དོ་ཞུ་བ་ཕུལ་ལེད། ཏེ་ན་ནོར་འཁྲུལ་ཡོད་ན་ཏེ་ང་འོས་པ་སལ་ལ་ཛད། ངའི་བསམ་པར་དོ་ཏན་ཏན་ཅིག་ཡོད་ཁོང་ང་འོས་པ་འདུག་བསམ་མ་ཏེ་སྐུ་བཞེངས་ཁན་པོ་རྒྱལ་ཆེན་བཞི་བཞེངས་སེ་འདུག་ཨ་ཏི་ཙི་དགོན་པ་ཏེ་དོ་བཞེངས་ཁན་དཔོན་ཐུ་ཐུ་བམ་པ་ཏུ་དཔོན་ཉེ་རང་ཐུགས་རྗེ་ཆེ་ཏེ་མཇལ་དར་པོ་ཉེ་རང་ཨིན། ཏེ་སྤྱི་འཐུས་ཉེ་རང་མགྱོགས་པ་སང་མགྱོགས་པ་སྐྱོད་ད་ཛད་ཟེར་ཞུ་བ་ཕུལ་ལེད། སེང་གེ་ལ་ལོ་ཨ་གྲུ་ཅིག་ཛད། ལམ་མ་གྲུབ་ཀ་ས་མགྱོགས་པ་སང་མགྱོགས་པ་གྲུབ་ཅུག་ཛད། ལིང་ཤེད་དོ་ན་ལིང་ཤེད་ན་ལིང་ཤེད་དོ་ཡ་ཟུག་ཚུགས་པ་ཇ་ད་རོ་ཏེ་ལམ་ཚུགས་པ་ཏེ་ལམ་པོ་ཅོ་ཁན་དག་ས་ཚུགས་པ་མ་སྐྱོད། ཡར་ད་ཅིག་སོང་ལིང་ཤེད་ལ་ལམ་པེ་སེ་དི་བིང་སེ་ལམ་ཅོ་ཁན་ཚ་དང་ཏ་ཡར་ཆུ་སེ་དི་རིང་ཆ་ཆ་ཆུ་སེ་དི་རིང་ལམ་པོ་ཁོར་པ་ལུས་སེ། ཏེ་ཁོང་ང་ཐུགས་རྗེ་ཆེ་དྲེ་ཀེ་རིང་སྐར་དི་རིང་ཡ་མགྱོགས་པ་སང་མགྱོགས་པ་སྐྱོད་ཅེས་པ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ་ཞུ། ཁ་ཕང་ཁན་ཉེ་ཞག་ཐུགས་རྗེ་ཆེ་དུས་སེ་ཁ་ཕང་། ཏེ་སྤྱི་འཐུས་ཉེ་རང་སང་ཁ་ཕང་ཅེས་པོ་མགྱོགས་པ་སལ་ཅེས་པོ་ལ་ཏེ་ཉེ་རང་ཐུགས་རྗེ་ཆེ་ཞུ། ཏེ་ཉམ་པོ་ཉམ་པོ་ཉེ་རང་སྐྱོད་ཅེས་སི་འོས་པ་ནོག་ད་ཉེ་རང་ཏེ་ཀ་ན་དག་ས་ཅི་ལིང་རོ་ཏེ་ལམ་པེ་ཀ་ན་ཡིད་ཆུང་ལ་ཅུ་ཅུ་གུ་རི་ལ་རྒྱབ་པོ་སོང་དོ་ལ་ཀན་ཏྲ་ཅིག་ན་ཕེ་ཏེ་ཕ་རག་ཆ་རུ་ང་ཅ་ཡ་ལེ་ལིང་ཤེད་ལ་འགྲུལ་ཁན་ཀུན་ན། ཏེ་ང་ཅ་སྒྲིབ་གླིང་པ་ཐང་ཏེ་ཡང་ཆ་ཆ་ནོག་ཏེ་ཏེའོ་མགྱོགས་པ་སང་མགྱོགས་པ་གྲུབ་དགོས་ཟེར་དི་ལིང་བེར་བེར་ལམ་པོ་ལིང་ཤེད་ཏེ་ཇ་ད་རོང་ལམ་པོ་ཡ་ཏེ་ཡ་ཙ་པིག་ཀི་ལོ་མི་ཊར་11་ཡོད་ཀྱག་11་པེ་ད་ཀི་ལོ་མི་ཊར་5 6་ཅིག་མེན་ན་མེད། དོ་སྤྱི་འཐུས་ཉེ་རང་ཐུགས་བསམ་སལ་ལེ་ཐུགས་སྣང་སལ་ལེ་དོ་ལ་ངའི་ཞུ་བ་ལ་ཐུགས་སྣང་སལ་ལེ་འགྲོ་སེམས་པའི་རེ་བ་ཨིན། མཇལ་དར་ཉམ་པོ་བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས་ཞུ། ཡང་སྐྱར་སྤྱི་འཐུས་ཉེ་རང་ཞུ་བ་ཕུལ་ཏེ་ང་ཅི་སྒྲིབ་གླིང་ཙོགས་ཁོ་ན་ཡི་ཙོགས་ལག་ཚུགས་ཤིག་སལ་ཉེ་རང་མ་ན་འོས་པ་ཉེ་རང་ང་སྙིང་ཐག་པ་ན་རུ་ཀེ་ཟིན་ཕང་སྐུ་ལོག་སེ་ཆ་མ་ཆ་སང་ཏེ་ནེ་ལག་ཚུགས་པོ་སལ་ན་ང་ཅ་ཕན་ཆ་ནོག་ཏེ་བག་པོ་བག་པོ་ལ་མིང་པོ་ལུས་ཤོག་བཀྲ་ཤིས་རྒྱལ་མཚན་ནི་བག་ཟེར་ལུས་ཤ་ནོག་ཟེར། ང་ཏེ་ན་ཞུ་བ་ཨིན་ཏེ་མིང་པོ་ལུས་ཤ་ནོག། ཉེ་རང་མང་སྤེ་དུས་ཤིག་ཡང་ལུས་ཤ་ནོག། ཉེ་རང་ཕ་རབས་ན་བུ་རབས་ལ་ཏེ་ལག་ཚུགས་པོ་ལུས་ཤ་ནོག། ཕན་སྤུན་ལོག་སེ་ཆ་སང་དོ་ཙོགས་ལག་ཚུགས་ཤིག་སལ་ཟེར་ཞུ་བ་པོ་མང་པོ་ཞུ་བ་མེད། ཐུགས་རྗེ་ཆེ། ནོར་འཁྲུལ་ཡོད་ན་ཏེ་ནེ་བཤགས་པ་ནམ་དགོངས་པ་སལ་ཇུ་ལེ། ཡ་ཏེ་གི་སྔ་ཏོག་ཆུ་ཚོད་7་པ་ན་ཕན་ཏེ་གི་ང་ལྕང་མ་ཅད། སེར་ལྕང་ཅད། ཏེ་ནེ་ཀ་ན་ཟུ་བ་ཅད། ཏེ་ཚང་མ་ཅད་དེ་མིན་ཡ་ལེ། ཏེའུ་ཅད་དེ་ཅད་དེ་ཅང་ཏེ་ནེ་ཡང་ཡོད་བི་ཌིའོ་ཆོ་ཆ་སི་དུས་སྐབས་ཅང་ཐོབ་ཡ་ལེ། ཏེ་ལག་ཚུགས་ཟ་ཙ་ན་ཨི་ཟུག་གི་ཅད་གོས་ས་ནོག་ཟེར་དུག་ཡ་ལེ། མི་ཁས་པ་ཀུན་ནི་ཨི་ཙོགས་ལ་ཨི་ཙོགས་ལ་ཨི་ཙོགས་ཟེར་ཡ། ཨི་ཟུག་བ། ཏེ་དག་ས་མི་ཤིན་ཅད་ཅད་མིན་ནོག། མི་ཤིན་ཅང་ལོད་ཐུབ་དང་པ་ཏེ་ནེ་ཏེའོ་མ་འགྲིག་པ་ཅད་དུག། སྐད་ཆ་ལ་མ་ན་ལག་ཚུགས་ཡང་དུག་པ་ར། སྐད་ཆ་མ་ན་ཁག་པོ་ཆ་རུག། ཉེ་ཞ་དུ་ལ་ནག་ཐག་ཞིག་ཐུགས་སྣང་ཞིག་སལ་གོས་ཤ་དུག། ཏེ་མི་ཤིན་དག་སི་སྐམ་པ་ཙོགས་མ་ཐུབ་དང་ཁན་པོ་སྐད་ཆ་ལ་གོར་དུག་ཡ་ལེ། ཡུ་ཏ་ཁན་པོ་ཏེ་མོ་ཨང་གྱོགས་པ་སང་གྱོགས་པ་སྐྱེ་ནོག་ཡ་ལེ། ཡུ་ཟུ་བ་ཅད་ཁན་པོ་ཟིགས་སོ་ཡ་ལེ། ཡུ་ཟུ་བ་ཅད་གོས་ས་ནོག་ཟེར་དུག་ཡ། ཁས་པ་ཀུན་ནི་ཟི་མོལ་ཅེ་ལ་ཧེ་ལེ། ང་དང་ཡུ་ཉམས་མྱོང་ཅིག་མེད། ཏེ་བི་ཌིའོ་བདེ་མོ་ཚོར་ན་ཉེ་ཞ་དུ་ལ་ཡང་ཅི་ཐོང་མི་ཐོང་བྲིས་ན་བྲིས་ཡ་མཛད། ཐུགས་རྗེ་ཆེ། ནོར་འཁྲུལ་ཡོད་ན་ཏེ་ནེ་དགོངས་པའང་སལ། ཐུགས་རྗེ་ཆེ་ཞུ་ཇུ་ལེ། ཡ་ཇུ་ལེ། ཏེ་ནེ་ཉེ་ཞ་ཇུ་མོ་པ་ཀུན་ན་ངེ་ཏེ་རུ་ཀེ་ཟིན་ཏེ་མང་ཆེ་ང་ང་རི་ཕ་ཡུལ་ཕྱོགས་ལ་ཅིག་ཞུས་ཏན་སིང་གེ་ལ་ལོག་ཕྱོགས་ལ་ཏེ་ནེ་ཨི་ཙོགས་ལ་ལྕང་མ་ཅད་ན་སྐྱེ་མི་ནུག་ཟེར་ང་ ནན་ཇག་ཐག་ཆད་ཅི་ཅོས་མི་ཡ་ལེ། ཏེ་གི་དུག་བ་ཨི་གི་ཕྲང་ཏང་སེ་ཀ་ན་ང་ཅད་ནོག། ཏེ་མི་ཤིན་ཨི་ཟུག་ཡོང་མ་རེ་ཐག་སེ་དང་ཏེ་མི་ཤིན་སབ་ཅི་དུག་གོ། འོ་དོ་ན་ཅད་ན་ཨི་ཟུག་མ་སྐྱེ་ཅེ་ལ་མ་སྐ་ལ་དུག་ཡ་ཏ་སྐྱེ་རུ་བ། དུ་ལོ་ཅིག་སོང་དུ་རུང་མ་སྐྱེ་ཡ་ལེ། ཏེ་ནེ་འོ་དོ་མི་སྐྱེ་ཅས་པོ་ཅི་རྒྱུ་མཚན་ཅི་འདུག་ངང་རྒྱུས་ཤིག་མེད། ཐག་ཆད་པོ་ང་ཅོས་སེ་ཏེ་གི་བོར་སྤིན་ལྟས་སྤིན་ཏེ་ནན་ཇག་ཅད་ཁན་པོ་ཏ་ལོ་མ་ན་མགོ་སྐམ་སེ་ན་ལུས་དུག་བ་ཨི་ཟུག་ཆ་རུག། ཏེ་དུ་ལ་ཐུགས་སྣང་སལ་ཟེར་ང་སིང་གེ་ལ་ལོག་པ་ང་ཏི་སིང་གེ་ལ་ལོག་ལྕང་མ་ཉུང་ཙེ་རིག་མི་ཚུགས་ས་མ་ལོག་ཏོ་དོ་ཙོགས་ལ་ཏེ་མི་ཤིན་ན་མ་ན་མ་ཅད་ ཟེར་ཏེ་ཡ་ལེ། ཏེ་མི་ཤིན་ན་ཅད་ན་ཏེ་མགོ་དུག་བ་ཡ་ལེ། ཨི་ཟུག་ཅིག་སོང་སེ་ཏ་ཉེ་ཞ་ཟིགས་ཡ་ལེ། མགོ་ཚོས་ཁན་ཅི་ཙོགས་ཤིག་སོང་དུག་བ། སྤེ་ཤི་ན་ང་དང་དག་ས་ཡུ་ཊུབ་ཡང་ཟིགས་ཁག་པ་ཉེ་ཞ་ཚང་མ་ཟིགས་སེ་འགྲོ་མང་པོ་ཟིགས་སེ་འགྲོ་མ་ན་ང་རང་མང་པོ་ཐོང་། ཏེ་རེ་ལུག་ཀུན་ལ་ནས་བན་དི་ཅོ་མ་ན་རེ་ལུག་ཀུན་ཕོ་ལགས་ཀུན་ན་ལེ། ཏེ་ནེ་མི་ཤིན་ཡ་རོབ་བི་དམ་སེ་ནས་བན་དི་ཅོ་དོ་ཙོགས་ལ་དུའང་ཏེ་ན་ཙོགས་ཤིག་གྱུར་ཡིན་ཅ་དུག་ས་མ་ཡ་ལེ། ཏེ་ཐུགས་སྣང་སལ་ཅ་ཅེས་སྤེ་ར་ནོག། གཞུང་སེར་ཀ་རི་གོར་མེན་ནི་ཅ་ལག་པོ་སལ་ལ་ནོག་ཡ། ཅ་ལག་པོ་སལ་ལེ་ན་ང་ཏ་སང་ཐག་ཆད་ཅི་ཅོ་གོས་ཤ་ཁག་ཅན་ཅ་དུག་ས་མ་ཡ་ལེ། ཨི་བོ་ཏེ་ནེ་རེ་ལུག་ཀུན་ན་ནས་བན་དི་ཅོ་ཙོགས་ལ་ཏེ་ཕོ་ལགས་ཀུན་ན་ཅོ་ནོག་པ། མི་ཤིན་ན་ཅ་བི་དམ་སེ་ཅོ་མ་ན་ཐོང་ཆེན་ཉེ་ཞ་ཟིགས་སེ་འགྲོ། ཏེ་ནེ་དོ་ཙོགས་ལ་དུའི་ལྕང་མ་བང་ཏེ་ན་ནས་བན་དི་གྱུར་ཡིན་ཅ་དུག་ས་མ་ཡ་ལེ། ང་མ་རྫུན་ཏང་སེ་མིན་དུག། ང་ནན་ཇག་ཏེ་གི་ཅད་ཙ་ན་ཏེ་གི་ང་སིམ་ཐག་ཆད་ཅོས་སེ་མ་ན་ཏགས་ཏང་སེ་བོར་སྤིན་ཏགས་སེ་ཏེ་གི་ཇལ་དར་ཅི་པིན་དོ་ཐེན་ཏང་སྤིན་ཡ་ལེ། མ་ན་རྫུན་ཟེར་ཁན་པོ་ང་ཏང་མི་ཤེས་ཟེར་ན་ཏང་སེ་འགྲོ་ཙ་ན་ཏང་སེ་འགྲོ་ཙ་པིག་རི་ཡ། དག་ས་ཏ་མ་ན་མི་ཏང་ས་མ་ཡ་ལེ། ཏེ་ཉེ་ཞ་དུ་ལ་ཐུགས་སྣང་སལ་ལེ། སིང་གེ་ལ་ལོག་པ་ང་ཏི་ལྗོངས་ལ་ཏེ་ནེ་ལྕང་མ་ཅད་དུས་དོ་ཙོགས་པོ་ཛར་ལོ་མེར་ལོ་ཟེར་ཞུ་བ་ཕུལ་ལེ། ལྷ་མོ་ནོག་ལ་ལྷ་མོ་ནོག། ལྷ་མོ་ཡིན་ན་ཏེ་ནེ་ལྕང་མ་པད་པ་ཏང་ན་མེད་ཀྱང་སོང་ཏང་ན་སྐྱེ་མ་སྐྱེ་ན་ཏེ་ནེ་དེའུ་ལ་ལོ་མང་པོ་ན་ལྕང་མ་ལོ་མང་པོ་ཞིག་མིན་ན་ད་ན་མ་ནོག། ཏེ་ཏེའོ་སོང་པ་སང་ན་ཏེའོ་ལ་ཐུགས་སྣང་སལ་ཟེར་ཞུ་བ་ཐུགས་སྣང་སལ་གོས་ཤ་དུག་ཟེར་ཞུ་བ་ཕུལ་ལེ་ཡ་ལེ། ཉམ་པོ་ཉན་དོ་ཏེ་ནེ་ཟིགས་སུ་མོ་པ་ཚང་མ་ཉེ་ཞ་སང་ཐུགས་སྣང་ཅིག་སལ་ན་དུ་ལ་ཏེ་ནེ་ཡུ་ག་ལད་ཡིན་ན་ག་ལད་ཡིན་ནོག་ཟེར་ཉེ་ཞ་བྲིས་ཡ་མཛད། དུ་ཁྲིག་ཡིན་ནོག་ཟེར་ན་ཁྲིག་ཡིན་ནོག་ཟེར་ཉེ་ཞ་ཏེ་གི་ཅ་ཅི་ཐོང་མི་ཐོང་མོལ་མཛད་ན་བཀའ་དྲིན་ཆེ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ་ཞུས། ཏེ་ཉམ་པོ་ཉམ་པོ་དི་ན་ནོར་འཁྲུལ་སོང་ཟེར་ན་ཏེ་ནེ་ང་དགོངས་པ་སལ་ཟེར་ཡ་ཇུ་ལེ། ཏེ་ནེ་ཚང་མ་ལ་སྔ་དྲོ་བདེ་ལེགས་ཕྱི་དྲོ་བདེ་ལེགས་ཚང་མ་ཉིན་གུང་བདེ་ལེགས་ཚང་ཞུས་ཏང་ཏེ་ཡ་ལེ། ཡ་ཇུ།